We got units down. Send EMS. Spike strip deployed. We are showing spike strip deployed. Suspect just rammed me.